تساں وی آخنے ہوسو کہ اے لش پش ہوئی تاں میں کدھر جلے آں۔ اج اس ساڑے گرائیں وچ چوہدری ارسلان رانی شادی۔ شادی آلے گھر جانے واسطے میکی اتھوں ٹرنا پیسیا، او اگے سرے تک جانا پیسیا، اساں کی اتھے چانیاں لگیاں ہوئیاں نظر آئی رہیاں ہوسن۔ مطلب کہ ایک سرے کہیں تاں دوسرے سرے تک میکی جانا پیسی ہے۔ بنی آلے راستے میں جائی رہیا شادی آلے گھر، تے ترے سو چار کچھوے نکلتے، بلکہ پنج چھ نکلتے وے، سارے انہاں وچ جائی رہے۔ شادی آلے گھر آلی روڈا پر سفر ہوئی گیا۔ تاں اے ماشاءاللہ خوبصورت خوبصورت اور پیارے پیارے ساں بنگلے چیک کرو، خیری آلیاں گڈیاں گے ساں کی نظر آئی رہیاں ہوسن کھلتیاں وا۔ اے ساری عوام شادی آلے گھر ہی جائی رہی ہے، کیونکہ اگے راستہ کلوز ایسو ہے کہ عوام کی اپنیاں گڈیاں اور موٹر سائیکل اتھے کھلائی تے جانا پینا ہے۔ شادی آلے گھر اجے بڑا دور ہے، اساں کے جا پانچ سو 10 بنگلے چھوڑیاں تاں اگے جانا پیسی، تاں پھر جا شادی آلے گھر اچھنا۔ آلموسٹ ہی شادی آلے گھر آئی گئے ہاں۔ اساں کی اتھا کافی زیادہ رش نظر آئی رہیا اور عوام ہی کافی زیادہ ہے اور جا سٹل عوام آئی رہی ہے شادی پر۔ لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت۔ شادی مبارک ہوئے۔ اور اس بعد مین چیز ہونی ہے، وہ ہونی ہے نندر۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ آئے ہو شادی چ؟ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ سانی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کے اندر حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، جتھا بھی ہسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہسو۔ گیٹو نکلے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ ٹور ہوئی گیا اگے گلی نی جانب۔ تساں وی آخنے ہسو کہ اے لش پش ہوئی تاں میں کدھر جلے آں۔ اج اس ساڑے گرائیں وچ چوہدری ارسلان رانی شادی، اور اے سارا میں تیار شیار ہوئی تاں ادھرے جلے آں۔ تاں باقی اگر تساں کی موسم نی اپڈیٹ دیاں تاں دھوپ نکلتی وی ہے اس ویلے بڑی سخت۔ اگر ہوا چلی جانا تاں قدرے موسم بہتر ہوئی جائے، پر اس ویلے ہوا ہوئی وی ہے بند۔ تاں باقی آئی گیا میں اس ویلے سیاخ روڈا پر، تاں باقی او تک پار ساں کی ڈھوک پہلی آلیاں نے بنگلے نظر اچھنے ہوسن۔ تاں نیچے ہی اداخ بور ایریا، بورا نا اس ویلے ہویا وا کم بند۔ او اس ویلے ریسٹ کری رہے کیاں کہ دیہاڑی نا اس ویلے جا ٹائم ہویا وا نا، او 11، 11:30 ہویا وا۔ تے او ہن جا کم کرسن، او شامی ٹائم کرسن۔ تے باقی اساں ہن ٹور کرساں اگے گرائیں نی جانب، کیاں کہ جیڑی شادی ہے نا جی، او اسے گرائیں وچ ہے اگے۔ شادی آلے گھر جانے واسطے میکی اتھوں ٹرنا پیسیا، او اگے سرے تک جانا پیسیا، اساں کی اتھے چانیاں لگیاں ہوئیاں نظر آئی رہیاں ہوسن۔ مطلب کہ ایک سرے کہیں تاں دوسرے سرے تک میکی جانا پیسی ہے۔ بنی آلے راستے میں جائی رہیا شادی آلے گھر۔ تے ترے سو چار کچھوے نکلتے، بلکہ پنج چھ نکلتے وے، سارے انہاں وچ جائی رہے۔ اے چھلانگاں ماری رہے، ساں کی نظر آئی رہے ہوسن۔ میں جیڑے تکے نا، او چھ تکے، اجے وی ایک بچہ باہر ہے، او ایدا کھلتا ہوا نے۔ اے ہن چھلانگ مارسی ہے وچ۔ اے ہن سارے وچ چلے گئے، منجھاں بڑیاں وچ۔ اے ہن پیسن نا ہن دودھ۔ تے جیڑے انہاں منجھاں نے مالک ہے نا، او وی پچھتاسن کہ اساں منجھاں بنی چ کیاں باڑیاں سن۔ شادی آلے گھر آلی روڈا پر سفر ہوئی گیا۔ تاں اے ماشاءاللہ خوبصورت خوبصورت اور پیارے پیارے ساں بنگلے چیک کرو، خیری آلیاں نے۔ گڈیاں گے ساں کی نظر آئی رہیاں ہوسن کھلتیاں وا۔ اے ساری عوام شادی آلے گھر ہی جائی رہی ہے، کیونکہ اگے راستہ کلوز ایسو ہے کہ عوام کی اپنیاں گڈیاں اور موٹر سائیکل اتھے کھلائی تے جانا پینا ہے۔ اگر اگے کھڑسن ہے تاں اپنی ذمہ داری بھی کھڑسن ہے۔ اتھا پھر گھنٹہ ڈیڑھ لگی جاسی ہے، گھلی شلی تاں پھر جے تاں سنی گڈیاں نکلسن، تاں بہتر ہے بندہ اپنیاں گڈیاں موٹر سائیکل اتھے ہی کھلائی جائے، تاں سکون ماحول وچ مڑی تاں واپس آئی جائے۔ اگے آئی گیا چوہدری شبان روڈ، جیڑی اساں کی گھنی جانی ہے بہت ہی خوبصورت بنگلے پر، جس نے تساں لک لائک چیک کری سکنے ہو۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلہ۔ اس نے نال تساں کی ایک اور ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنگلہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اس نے اگے کافی زیادہ پارکنگ ہوئی گڈیاں اور موٹر سائیکلاں نی۔ اے سیانی عوام ہے جیڑی اتھا اپنی گڈی موٹر سائیکل کھلائی گئی ہے۔ کہ اساں ہن گلی نی طرف اگے جائی رہے آں۔ اے مین گراں ہے سارا خیری بالا، جس نے عوام آئی رہی ہے اور جائی رہی ہے۔ ادھر جیڑی عوام ساری جائی رہی نا، او شادی آلی جائی رہی ہے۔ تے ماشاءاللہ خوبصورت خوبصورت اساں بنگلے چیک کرو خیری آلیاں۔ شادی آلیاں گھر جا بڑا دور ہے۔ اساں کے جا پانچ سو 10 بنگلے چھوڑیاں تاں اگے جانا پیسی، تاں پھر جے شادی آلیاں گھر اچھنا۔ تاں باقی اساں تکی رہسیا، موٹر سائیکلاں نی پارکنگ اتھا ہوئی وی ہے۔ جیڑی سیانی عوام ہے، جیسا کہ تساں پہلو بتایا، او پارکنگ پیچھے کری تے گئی ہے، کیونکہ اگے رش ہوسی ہے، تاں اتھوں گڈیاں اور موٹر سائیکل نکلنا مشکل ہوئی جاسی ہے۔ تاں اگے اساں تکو خیری آلیاں بنگلے خوبصورت خوبصورت اور پیارے پیارے۔ وہیں شادی سی تاں میں آخیا اج پیدل سفر کرنے آں۔ تساں کی نال خیری آلیاں شادی وی چیک کراساں اور خیری آلیاں نے بنگلے وی چیک کرائی اوڑساں جی۔ پرانیاں یاداں سانیاں تازہ کری اوڑساں، کیونکہ ویسے تاں ادھر اساں کول اچھن ہونا کونی ہے۔ چلو ہے کہ سوبی اساں شادی نے ادھر آئی گئے ہاں۔ اور ساں کی اساں ایک گراں اپنا چیک کرائی رہے ہیں۔ ماشاءاللہ۔ جامن بنڈی رہے ہو؟ اے جامن کھاسو جی ماسٹر جی، بسم اللہ کراں جی۔ چیک کراؤ نا، گھرے نے؟ یہ گھرے نے۔ ماشاءاللہ جی، جامن اساں کھائی رہے ہیں، ٹیسٹ کرنے۔ جی۔ شادی آلے گھر جائی رہے ہیں۔ ساں کی مبارک ہوئے شادی نی۔ خیر مبارک۔ تے کھانا شانا ریڈی ہے کونی؟ کھانا ریڈی ہے، بسم اللہ کرو۔ بسم اللہ کراں۔ ماڑے جانے نال ہوسی ہے، بسم اللہ ہی ہوئی گئی ہے۔ کونی ہوئی۔ اچھا، کونی ہوئی۔ چلو، دعا شعا کرو۔ ٹھیک ہے، اساں واپس اچھو، اساں جلنے ہاں۔ باقی گھر آیا جامن ٹیسٹ کرنے آں کہ اس طرح ٹیسٹ کیسا ہے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، سیزن والا اے پھل ہے، ظاہر ہے اس طرح ٹیسٹ اپنا ہی ہونا ہے۔ تے باقی اے بنگلے ساں چیک کرو، جیہڑے ادھروں نظر نہیں سن اچھنے، ادھر ساں کی نظر آئی جاسنے۔ تے باقی اساں آلموسٹ ہی شادی والے گھر آئی گئے ہاں۔ اساں کی اتھا کافی زیادہ رش نظر آئی رہیا اور عوام ہی کافی زیادہ ہے۔ اور جا سٹل عوام آئی رہی ہے شادی پر۔ ظاہر ہے گرائیں نی شادی ہے تے گرائیں نی عوام ایسی ہی ہے۔ اے ہالاں نی شادی نہیں ہے۔ اتھا اساں کی فل دیسی ماحول ملسی ہے جی۔ اساں شادی والے گھر انٹری مارنے، گیٹو بڑنے ساتھ ہی اساں کی اگے کافی زیادہ رش نظر اچھنے آ، عوام علاقہ پتہ چلنا کہ آئی گیا۔ ذرا گرائیں محلے نی جیہڑی شادی ہونی نا، او جلدی ہوئی جانی ہے۔ ہالیں اساں جا کھانا لبھنا نا، او دیہاڑی 2 سو 3 بجے لبھنا ہے۔ عوام آئی رہی ہے شادی والے گھر۔ راجا جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ صحت پاک ٹھیک ہے؟ فرسٹ کلاس، اللہ شکر۔ آئی گیا ہے؟ اللہ شکر ہے۔ اور؟ فٹ۔ اج کیا پکایا نے؟ گوشت پکا، چاول پکے وے، مٹھے سلونے سارے۔ سارے، سارے پکے ہوئے، کوئی اسپیشل؟ ہاں نا، اسپیشل گوشت ہے۔ اسپیشل کون؟ ہاں، اسپیشل۔ لگا جا پھر۔ ہاں۔ کھائی تے جاساں نا۔ ہاں۔ اج آرڈر لگایا؟ جی، اللہ نے کمانا۔ اج کیا کیا کھانے چ؟ جناب، چھوٹا گوشت ہے، چاول ہیں، نمکین میٹھے چاول ہیں، بوتلاں وغیرہ، سلاد وغیرہ۔ کم کاج کیسا جائی رہیا اج کل؟ جی، الحمدللہ، زبردست۔ لاک ڈاؤن ہی لگا ہوا، پھر بھی اللہ کا شکر۔ جی، چاول نہ ڈالو، نال دہی ہے۔ کوئی کم مٹھا تو نہیں ہویا؟ نہ، نہ، ٹھیک ہے، الحمدللہ۔ ذرا شادیاں نا سیزن ہی ہے۔ شادیاں نا سیزن ہی ہے۔ عوام آلے تھے، گھٹ ہی آئی ہے تھے۔ ہاں۔ پھر بھی اگے آرڈر لگی رہے۔ جی، الحمدللہ۔ اے گوشت پئی رہیا جی ڈونگیاں وچ، تے اگے عوام علاقہ کی دسن۔ والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أجمعين برحمتك. دعا ہوئی گئی تاں ہن عوام کی کھانا پیش کیتا جاسی، عوام کھانا کھاسی ہے اور عوام کرسی ہے کھانے کی انجوائے۔ یاسر صاحب، کیا حال ہے؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ یاسر صاحب نی مچھ چیک کرو جی۔ کیا لانے ہو؟ ملائی؟ مہاراجہ نہیں بنا سا، کل میں عوام علاقہ کئی کرنا، مہاراج اتھے، سو لگے جاسو ہے۔ سو کھائی پی لبھن ہو گیا۔ ملنا ہی نہیں، اسلام ہی نہیں جانا دیکھا جو ضلع ہونا السلام علیکم، تے بڑی لمیاں گانا ہے۔ اس ویلے پچھنا پینا، اس ویلے پتہ ہے کچھ بھی ہونا کونی ہے، تساں نے کھلنا کونی ہے، تے اساں نے کھلنا کونی ہے، تیزی چ ہونا بندہ۔ ہن پتہ تساں کھانا کھائی تے جاسو، میں تاں سنگ ٹائم دے ہی رہے۔ شاید ایک کھانے پر بیٹھا ہوا ہے اس ویلے۔ سلام بھائی، کیا حال ہے؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ شادی مبارک ہووے۔ کل تو میں سمجھا عرفان نی ہے، کل تو میں سمجھا عرفان نی ہے۔ کل چاچے ہوراں نی ویڈیو تکی، پتہ لگا تساں نی شادی ہے۔ بہت بہت مبارک نے۔ ہور جی ٹھیک ہے، صحت ٹھیک ہے؟ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ فائل کا کام کوٹھے سے آج اس نے شادی شرکت کرنا ہوسی۔ اور اس باقی مین چیز ہونی ہے اور شادی آیا سی، اس وی نندرا لکھایا۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ آئے ہو شادی چ؟ باقی عوام ملاقاتاں کری رہی ہے، کھانے سے بعد کچھ عوام آئی رہی ہے تو نندرا لکھائی رہی ہے۔ پہلی چوکی کلیئر ہوئی ہے تو ہن آئی گئی ہے دوسری چوکی نی باری۔ بھائی، اپنی مرضی۔ پہلے کھانا کا جو گل تو پھر مہربانی چاہیے۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اور جناب، اج ساڑے سارے قدم شادی ہے، تو ماشاءاللہ مبارک ہے۔ میں مبارک دینا ہے نا، مبارک نے۔ خیر مبارک۔ دونوں کی مبارک ہے۔ کھانا شانا کھائی بھی جانا، تے اس توں بعد اپنا تجزیہ دینا کہ شادی کیسی ہے۔ شادی تو ماشاءاللہ اچھی رہی ہے۔ ویسے تساں شادی کی چار چاند لائی اڑے۔ نا، شادی خیر ہے تو تھوڑا مبارک۔ سانو سونے چار چاند نہیں سن لگنے۔ بندیاں نہیں لوگ۔ اچھا، سٹل عوام آئی رہی ہے جی شادی وچ۔ سچانی سنگھ آئے پاپا۔ السلام علیکم، صحت ٹھیک ہے؟ تے سارے ماما وی آئے۔ ماما کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اور سناؤ جی، صحت ٹھیک ہے سونی؟ سو راستے کھلتے ہو تو کیا کریے؟ چلو تھوڑا سائیڈ پر ہو جانے ہیں، کیا حال ہے؟ مبارک نے شادی نے۔ خیر مبارک۔ آنے شادی بڑے چاند چاند سن لائے۔ بس جی، بسم اللہ۔ اگین تساں کی شادی بہت بہت مبارک ہے۔ خیر مبارک۔ اجے اتھے ہی ہو نا؟ ہاں، انشاءاللہ۔ اور شادیاں بھگتی جاسن ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ بڑے لیٹ آئے ہو۔ بس تھوڑا جہا کوئی ایسے نہیں پتا سی حال نہیں ہے۔ نہ، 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 نہ۔ گراں نی شادی ہو رہی ہے۔ ولیج، ولیج، ولیج شادی ہے۔ ولیج شادی ہے، گاؤں نی شادی۔ دیسی شادی۔ سب بہترین ہے۔ دیسی ماحول، دیسی شادی۔ یہ شادیاں ختم ہی ہوئی گئیاں۔ نہ، نہ، یہ ختم ہے۔ یہ چند ہونیاں۔ ہاں۔ دو چار۔ ہیلو، ماما۔ جی، جی۔ یہ دوست ہمارے ماما نے کچھ گھنٹے کے لیے خالی ہے۔ گپ شپ لاؤ ہے۔ ہاں، ہاں۔ تے انہاں بندیاں نے سنگ بنا سا جیہڑے آنے سنا ڈرون سا واسطے آندا ہے نا۔ کو دتا نے نا؟ دتا نے۔ کوئی ڈرایا نہیں سا۔ ہاں، ویسے چنگا ڈرون۔ ڈرایا نے ٹائر سٹی اوڑیا نے۔ سٹی اوڑیا نے۔ ایکسیڈنٹ سا کری اوڑیا۔ کل ویڈیو نہیں دیکھی، ڈرون نی بنائی میں۔ ہاں ہاں۔ چنگا نہیں۔ ہائے۔ یہ چندے نے پہنچی کی ماشی زمیناں بنا۔ اساں جا زمیناں بنا۔ شادی وغیرہ کھائی تے آئی گئے گلی وچ۔ تے ہن اساں گرائیں چوں نکلن گئے آں باہر۔ اگے اساں جیہڑی تساں کی گلی چیک کرائی نا، اساں اس تو تھوڑا ڈفرنٹ کری رہے ہیں، تے دوسری گلی جائی رہے ہیں۔ اس گلی جیہڑے بنگلے رہی گئے سن، او تساں کی چیک کراساں۔ کیا حال، ٹھیک ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ کھانا شانا کھائی آئے ہو؟ جی، اللہ کا شکر ہے۔ کھانا کھادا نے یا خالی جامن ہی کھادے نے؟ ہاں، کھانا شانا سب کچھ کھائی رہے۔ تے ہن انتظار کری رہے ہو؟ ہن انتظار تے بہنے تھوڑی وا شا والوں۔ ہاں، تازی ہوا لگی رہی ہے۔ جی۔ اساں جلنے آں جی۔ اس طرح سائیڈ نے تساں کی بنگلے چیک کرانے۔ باقی اے سارا میرا نے۔ کھیری نا میرا تساں تکی سکنے ہو، تے پار ادھروں پوٹھا سیاکھ نظر ایسی ہے، تے ادھر تساں کی سملوٹھا نظر ایسی ہے۔ تے کھیت اس ویلے ویران پے وے۔ تے اور پنجاں چھاں مہینے تک کنک رہسی ہے، تے باجری تے مک تے اتھا رہنی کونی ہے کہ گائیاں وغیرہ آئیاں ہوئیاں، چرا شرا کری رہیاں۔ تے باقی اساں اتھوں اگے جلنے آں، اس سائیڈ جیہڑے گلی پر بنگلے مکان ہے، اس وچ چیک کراساں۔ اے تک ساڑے گرائیں نی مین مسجد ہے۔ اس مسجد وچ اساں بچپنے چ اچھنے ہونے ساں، پڑھنے ساں، پار امباں نا بوٹا تساں نظر آئی رہیا ہوسی، اس نال امب لگنے ہونے سن۔ مسجد سوں بعد اساں اتھا جانے ہونے ساں، امب کھانے ہونے ساں، ماکھیاں کھانے ہونے ساں، اور مسجد سوں جس اساں اچھنے ہونے ساں، اے آراں تساں کی نظر آئی رہیاں سن، تے بن او آراں نظر آئی رہیا ہونیاں سن۔ تے اتھا اساں کھیڈنے ہونے ساں بلور، خاص کر تے دوئے مہینے، تریے مہینے، تے پہلے مہینے وچ۔ تے جس سیزن کونی ہونا سی، تے اس تو بن ایک باری اساں اتھا کھیڈنے ہونے ساں کرکٹ۔ ہن تے اتھا بوٹے رہے کونی ہے، جنگل رہے کونی ہے، لوکاں کٹی گھندے۔ پہلے تے جنگل ہونے سن، جنڈاں لگیاں ہونیاں سن، بیر کھانے ساں، اساں جانے ہونے ساں۔ تے اج اساں اپنیاں پرانیاں یاداں تازہ کری رہے ہاں۔ اساں اتھوں ہن اگے جاساں تے اس گلی وچ بڑساں، تے اتھا جیہڑے مکان نے، بنگلے، او چیک کراساں۔ اس گلی چ اساں اندر ہونے ہاں، تے تساں کی اساں اگے کنی جلساں۔ تے باقی اے تک تساں کی گھر نظر آئی رہیا ہوسی، اسی پھلاں نے بوٹے لگے، امروداں نے بوٹے لگے، امباں نے بوٹے لگے۔ تے ماشاءاللہ مکان وی بہت ہی خوبصورت ہے۔ اس گلی چ اساں گھٹ ہی آئے ہاں۔ تے چلو اے کہ تساں اپنیاں یاداں تازہ کری سکنے ہو پرانیاں، اپنے پرانے پرانے خوبصورت خوبصورت بنگلے چیک کری سکنے ہو، حویلیاں چیک کری سکنے ہو جی۔ اج اساں اتھا اتفاقاً آئے سن، میں چلو تساں کی گرائیں نا ویو نال چیک کرائی اوڑنا۔ اے جی سوڑی گلی، اتھا اے موڑ، تے موڑ بہت ہی خطرناک ہے۔ اگر موٹر سائیکل آلا سپیڈ وچ اچھے نا، تے اتھوں موڑ نہیں کٹنا، جے تے فرنٹ پر بجے دیواراں نال۔ تے اتھوں ایک گلی وچ جانی ہے گھرے وچ، تے باقی ادھروں ایک نیچے گلی جانی، تے ایک اے اپر گلی جانی ہے۔ تے اے اساں ایک گلی اپر مسجد آلی سائیڈ وی کنی جانی ہے، اور اگے شادی آلے گھر وی کنی جانی ہے۔ مڑی تے واپس اساں آئی گئے مین گلی وچ، جس گلی چوں اساں آئے ساں۔ اے تساں واپسی آلے وی بنگلے چیک کری، ماشاءاللہ پیارے پیارے خوبصورت خوبصورت بنگلے۔ اے گلی اتھوں نیچے جانی ہے، جیہڑی اساں کی بن میرے چ کنی جانی ہے۔ تے باقی اج نی تساں ویڈیو تکی ہوسی ہے۔ اے ویڈیو سی ہے شادی نی، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے، اور تساں شادیاں بہت ہی زیادہ پسند کرنے، اور اگر کشمیری شادی ہوئے تے پھر تے میں تساں آخنا اٹھنے ہی نہ ہونا، پوری ویڈیو تکی تے اٹھنے ہو۔ تے باقی اگر اج نی ویڈیو نے دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تے معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔